Nenetitewa María Violeta. Hoy les voy a compartir una poema que se llama Tulipán Rosa. Haiwi hapaɨ 'anetɨ, tutu hapaɨ 'anetɨ. Haiwi hapaɨ 'anetɨ, 'auxɨwi xawari pemexeiya, memetsixeiya witsi pe'ane. Nepaka'utewitɨ pe'aheekwatɨ ximeri pemau'atayepiwa pematsɨkɨtɨ talau yeme penahuatɨ hipame tutu, hipame xemetiwa'erita, xemeta hau 'erita kɨpitsi wahaxa memexerraneta. Ahí les va en español para que lo entiendan. Suave como algodón, flor color de rosa. Cinco pétalos te forman, vistiéndote preciosa. Por las mañanas te abres mostrando tu belleza con tu hermosa vestido rosa. A las flores ponen celosas, a ellas causas envidia y te acusan con las mariposas. Pampariyutsi. Pampariyutsi quiere decir gracias.